Chabayadan gadang sigin gildodan medar moto aba hendar moto gadani sam medar moto aba hendar moto gadani sam. Congratulations to our singers, sponsors. Malengam greetings jikene in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Otu chochibe bo so ge team sam ngo congratulation jikene, kajang ke former, so ge prayer base, general secretary, wala nasi wa kumbo han perkuis tejo. Atul bele nam so team sam kumbo han pengkena dulu ke so gospel audio album Mwwdar Mvto Abba han. Amul ke sponsor todo. Oke, ngul singer dan lagi kala Dengya Bero, Gyamar Naka, Miss Nabum Jacinta, Miss Nabum Sangte, Miss Gyamar Afro. Nulem jeti jaru congratulation jikene, nule so pemin sa, kemlo nule complete bel bel koi mani. Pemate so corona gamela, nule sa release main matopa. Oke si, solo modern pattern nule release mapa. So ke alo si, mula naung sangte alo samjin bo nge, si invite samjin bo nopa, jadi jabe ul gana be mane. Ima tugun yinge importance nama. Kintu gana important nang bo yinge hoge ha bule. Anya aja chuta. Mula solo. So gana khen kotora, especially along nama. Lyrics, words. Mula words sa jiti music jin, then it becomes a song. O gana se bad lo ka mula, se ekta mula so music monam si. This is sort of ministry. Si ministry gitu. Gana tarai ini healing hal. Gana tarai ini hem express ko dapa.